Bonjou tout moun ki anlè chèn YouTube la, granmanman, granpapa, jenn gason, jenn fi, kontan twouvé zòt adan, asi chèn-la, é pou nou ay adan dévlopman a lèson a jòdi. Jòdijou, jòdi mawdi 19 jiyé 2022, é tit a'y sé : dènyé pawòl-la kè Jézi di. Sonjé kè tèm a lèson 4 la, sé vwè vizaj a lòfèv-la. É adan menm balan-la, nou kay pran paragraf maké la pou nou gadé an tèt an nou ki ka di : « Nou tout ki san vwèl anlè vizaj an nou, nou ka obsèvé kon adan on glas glwa-la ki ka vini dè Sényè-la, nou chanjé pou sanm li dè glwa an glwa pa Lèspri a Sényè-la. » Ou ka twouvé sa dan 2 Korentyen 3, vèsé 18, sé toujou vèsyon Segond 21 la. É toujou pou komansé kon i fo, nou ka priyé Papa. Papa, mèsi. Mèsi dè fè nou on gras. Nou vivan, nou pétèt plizoumwen ka pòté nou byen, sé pa two on pwoblèm. Ou èvè nou, ou ka pèmèt nou sipòté. Mèsi dè akonpanyé nou adan étid-la, tout sila ki anlè chèn-la osi, ki ké pran konésans a vidéo-lasa. Kè yo aprésyé pawòl-la, kon yo ka di, a jis valè a'y, é valè a'y, nou ja konprann kijan i yé, sé on valè ki pou létènité, pou tan ki pa ka bout. Mèsi anpil, kléré nou, soutyenn nou, ankourajé nou, nou priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Jézi té ka twouvé'y a Jérizalèm, chak moman é lanmò-la té pli pré. Dapré Lévanjil a Matyé, avan Pak-la, Jézi pasé dènyé inèdtan-la kon on mèt dè lékòl ka rakonté dé parabòl pou sé disip-la, é adan yo, adan sé parabòl-la, té tini ta sé 10 vyèj-la é ta fimèl mouton-la é sé bouk-la. Sé istwa-lasa, sé pou fè nou konprann ki mannyè kè nou dwètèt viv ka atann kè Jézi déviré, anhan. Èvè tousa ki ka fèt alantou an nou é ki ka montré kè Jézi toupré déviré, janmé sa pa té pé twouvé'y pli vré jòdijou. On pakèt lotè ka fè nou rimaké kè adan parabòl a sé 10 vyèj-la, ki ka twouvé adan Matyé 25, vèsé 1 jiska vèsé 12, kè luil-la ka rèprézanté Sentèspri-la. Ellen G. White dakò épi sa, mé i ka di osi kè luil-lasa ka rèprézanté karaktè-la é kè ponmoun pé pa avwè'y pou nou. Nou kay li parabòl-la ki adan Matyé 25, vèsé 1 jiska vèsé 12, é apré, zòt ké réponn a dé kèsyon. Alòs, wayòm-la ki an sé syèl-la, ou ké pé vwè'y menm jan ki ou pé vwè 10 vyèj ki lanp a yo an men a yo alé kontré mari-la. Senk adan yo té brenzeng é senk té saj. Sé brenzeng-la, lè ou vwè kè yo pati épi lanp a yo, pa sonjé menm pran luil si an ka. Mé sé saj-la pran pou lanp a yo luil kè yo mèt adan dé bokit. Bokit sé récipient an fransé, oké. Kon mari-la té ka tadé, yo tout bobi é yo fin pa pran sonmèy. An mitan a lannuit-la, yo hélé : « Mi mari-la, alé jwenn li ! » Alòs, tout sé vyèj-la lévé é yo préparé lanp a yo. Sé brenzeng-la di sé saj-la : « Ban nou adan luil a zòt, paskè lanp an nou ka étenn. » Sé saj-la réponn yo : « Non, pé ké tini asé pou nou é pou zòt. Pisimé kè zòt alé owa sila ki ka vann la, é zòt ké achté pou zòt. » Toupannan kè yo pati pou achté, mari-la rivé. Sila ki té paré antré évè li adan sal a sé nòs-la, é yo fèmé pòt-la. Pli ta, sé lézòt vyèj-la rivé, é yo di : « Sényè, Sényè, ouvè lapòt-la pou nou. » Mé i réponn yo : « Mi an vérité kè an tini a di zòt, an pa konnèt zòt. » É wi, mi istwa-la, é mi sé kèsyon-la. Kijan sa istwa-la vé di pé chanjé, silon si ou ka vwè lwil-la konsi i ka réprézanté Sentèspri-la, ouben konsi sé karaktè-la kè nou tini la? Ki konsékans kè istwa-lasa tini pou nou, silon kè lwil-la ka réprézanté Sentèspri-la, ouben on karaktè ki ka sanm ta Kris? Sé dé kèsyon. Aprézan, an ké mandé zòt li parabòl a sé fimèl mouton-la é sé bouk-la adan Matyé 25, vèsé 31 jiska vèsé 46, é réponn a kèsyon-lasa. Dapré ki endikasyon kè sé fimèl mouton-la é sé bouk-la yo séparé yo? On ti mòso a istwa-la ka di : An twouvé mwen ka mò lafen, é zòt ban mwen manjé. Gòj an mwen té ka koupé, é zòt ban mwen dlo. An té moun vini, é zò fè mwen antré an kaz a zòt. An té toutouni, é zòt ban mwen lenj pou mwen mèt si mwen. An té malad, é zòt vin vwè kijan an yé. An té lajòl, é zòt fè on so owa an mwen. Sé té jis dé ti mòso a sa nou té tini a li, an sèten sa ka di zòt on biten. Alòs, pou réponn a kèsyon-la, yo ka di nou kè soulinyé kè wa-la ka séparé sé fimèl mouton-la é sé bouk-la, silon jan yo ka viv évè lézòt adan sosyété-la, silon karaktè a yo. Malgré lèfèt kè Jézi pa ka di adan pasaj-lasa kè ou pé gannyé sali a'w dapré kantité biten kè ou ka fè, nou ka vwè konmen sa enpòtan dè dévlopé karaktè a'w adan plan a sali-la, é kijan sila ki pou bon sové pa Kris, sali-lasa ké ka kléré adan vi a yo é karaktè a yo. Yo ka di kè karaktè-la sé sa kè ou yé lè ou vwè kè ou an nwèsè. Ki jan dè moun kè ou yé lè ou vwè kè ou plonjé adan nwèsè? Ka sa kè ou ké réponn ka di si chanjman kè ou tini a fè? Nou bout jòdi-la pou lèson-la. Nou ka di Papa Bondyé mèsi. Papa, mèsi. Mèsi nou tann sa ou té tini a di nou. Nou konprann sé parabòl-lasa osi. Nou konprann osi kè ou ka atann kè nou viv mannyè kè ou mandé la. Nou pa tini a viv ka sonjé anki nou. Fò nou vwè lézòt-la ki alantou an mizè, é pa sèlman vwè yo, mé édé yo osi. Kè nou rété saj parapòt a pawòl a'w, kè nou pa twouvé nou brenzeng, kè nou rètwouvé nou adwèt é non agòch, é kè nou fè douvan évè'w dépi aprézan. An ka mandé'w tout sé gras-lasa an non a Gason a'w, sé sa menm.